दो बेटियों की शादी तो हुई, लेकिन नहीं पहुंचे रिश्तेदार और मेहमान। ने बात करूं जालोर भीनमाल रे माली समाज री, जटे दो बेटियों री शादी हती। घणो ही खर्चो करियो, घणो ही मोटो टेंट बांधियो, घणा इनविटेशन दिया, घणा जोरदार खाणा भी बनाया, घणा मेहमानों ने भी बुलाया, पण थोड़ा समाज रा पंच हता, उणों गांव वालों रे माथे एक 5 लाख रो जुर्मानो लगा दियो और सभी ने कियो कि अगर कोई भी इणोरे शादी में जाएला, उणने 5 लाख जुर्माना भरणो पड़ेला। उण बेटियों री शादी में घणा ही पकवान बणाया, घणी मिठाइयों बणाई, पण खावण रे वास्ते समाज नी आयो। केड़ी खोटी करी उण गांव रे पंचों, कि उण बेटियों रे शादी में जावणो मना कर दियो और उणरे माथे 5 लाख रो जुर्मानो लगा दियो। इण डर रे वजहूं समाज रो एक भी व्यक्ति उण बेटियों रे शादी में नी पहुंच पाया। केड़ी भी हती बेटी, एक समाज रे वास्ते, एक रिश्ता रे वास्ते, एक परिवार रे वास्ते, पूरे भारत देश रे वास्ते बेटी समान होया करे। इण वास्ते एड़ो भी मती करिया करो कि बेटियों रो दिल दुख पावे। उण बेटियों री शादी तो होगी, पर जेड़ी होणी हती, एड़ी नी हुई। एक दुख पीड़ा, एक आंखियों में एक आंसू लियोड़ी बहनों री शादी हुई। उण समाज रे पंचों ने केड़ो वियो? इ समाज रे पंचों रे भी तो बेटियों वेला, क्योंकि बेटी सबरी समान होया करे। उण पिता उण बेटियों रे वास्ते घणो ही खर्चो करियो हतो, कमो कम 10-15 लाख रो नुकसोण भी वियो। मैं तो केणी चाहूँ कि एड़ो किणरे हाथे मती करिया करो कि किणने मजबूर होणो पड़े। उण बेटियों ने शादी रे में एक खुशी होणी चाहिजे, उणनी जगह उण गांव रे पंचों उण बेटियों रे आंखियों में आंसू लाया। मैं भगवान नु अरदास करणी चाहूँ कि एड़ो दुख किणने नी देणो जेड़ो माली समाज री बेटियों ने दियो, क्योंकि बेटी इण भारत देश री सबों मोटी शक्ति होया करे, जिणने आपे कह्या करो नारी शक्ति। जय माताजी हुकुम।